Penting. Astagfirullahaladzim. Bukan Bang Raja, anak bijak kandung dua. Kamu juga gantung-gantung. Oh, gantung. Bunglon. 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 Menyesuaikan tempat. Menyesuaikan tempat. Nyoe hidup di kerusi hijau, hijau. Nyoe hidup mirah, mirah. Ataupun dengan anak-anak kita pun Power Rangers. Power Rangers. Berubah. Ah, berubah. Lagi Bang Raja suka berubah. Rohim, Rohim. Eh, Rohim. Yang kotak normal. Coba lihat macam jari. Eh, Raja. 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 Yang salah dibenarkan. Ya, yang benar disalahkan. Ya. Oh, itu. Itu. Tapi naik dua orang. Malu. Salah terakhir. Hah? Lôn kan pura-pura nyoe ayah lôn. Oh, nama nyoe aneuk. Hah? Nama nyoe aneuk. Lôn pun aneuk muka macam ayah. Oh, mak tak. Hah? Anak lé lepas melaya. Tapi hana mak akan betul. Sedangkan malam nyoe satu dia ada yatim. Makanya lôn keuneuk hôi aneuk ulée pura-pura nyoe pura-pura. Oke. Bibi, bibi tu. Aku tem lôn. Ilok pura-pura. Hana tu bisa. Kadang mungkin juga ayah dulu ni pura-pura. Betul, betul. Betul dia ke mak. Ah, ni cocok. Ilok hana pura-pura. Alah, hana pura-pura lain. Berapa ni? Ha, tu mana? Droe ni mak tu, mesti nyoe mak. Malam ni mesti kita ada ayah dia tahu dia droe. Mana? Dah jadi droe ni mak. Acik ni tu. Ni. Ni. Lebih ke tak ia pilih ni. Lôn keuneuk peragakan sidroe aneuk berbakti kepada orang tua. Tua. Orang tua. Berarti ni raja. Raja ni, ni. Apa yang dia pilih? Aduh, dia bilang raja yang hancur dah, minggu dah. Raja, pujah mata buat lagèe Dracula pula. Ada. Pujah mata buat lagèe Ah, ayah. Di kantor kalau ayah, kan? Di rumah lagi pakai pun lo, ya, ya. Anak depan, ya, ya. Eh, pura-pura. Apa? Pura. Apa? Ikan apa yang buruk? Ya, tak tahu ya. Kamu aja rayu ni ya. Tak tahu ya. Mak kamu tahu kata yang bro. Bro. Oh, benar. Ya. Nyoe turut mak, bro, jin tina ayah. Jadi, gigi hana sopan ayah. Oh, dah, oh, ya, ya, ji, berarti. Yang iya ni, lôn cuma sini. Sini. Oh. Cuba di antara awak ureueng nyoe lé, lôn boleh ngendeng. Ji, bukan ayah. Oh, ji bukan aja, bukan aja. Gaya aneuk umpama ji, yang baru yang bulat. Lama lagi garing dua ke? Tengah malam ni. Kita mau raja gantung. Han cocok dengan dia. Betul, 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 betul. Eh, tak cocok dua ni. Ya, ya, dua ni. Saya garing. Pijut-pijut. Baik, Bro Ji. Nyoe kan aneuk lôn. Ya, ya. Dia hanya lôn beri ke Mak Haji. Ah, ini tanah ni. Golom, golom. Tapi kan tanah ada. Aneuk mo, aneuk mo. Anak nangis. Ai, Rohim, Rohim Kaim. Dia Kaim pun dia. Rohim. Emang ni Rohim. Dan lewat bersama perahu, kan? Dia mana? Aduh, oh iya, benar. Benar, benar. Hai, Rasidin, Rasidin. Hai, beutôi lôn tamong bawa orang lain. Oh, kamu anak primo lagi, benar, primo. Ah, lewat. Bukan, bukan kedua. Beda. Hai, ini kata mau kena, tapi nanti dia, geutanyoe ni, tapi lain mak, lain mak. Ya, sama je kena, tapi lain mak. Ni kata mau mak, kata mau, aku tu. Ijah pih aneuk mo. Iji bèk ka peugah keu jih aneuk leumo, karena jih Ya Allah. Berarti meunyoe jih aneuk leumo, ayah pun kawin ngon leumo. Tapi meunyoe ka aneuk leumo. Aneuk mo, ayah keu aneuk mo. Memang ka cocok droe dia. Pakat. Jadi kan geutanyoe seperti jih. Droe na teupaleng ureueng tuha. Ni kadang, Haji ni orang yang Kenyang tu. Hai, beliau hai, betul. Apa buat kerja? Lanjut, lanjut, lanjut. Jadi kan ada. Udah kedengar ya, Jara? Hai, Jara, Jara. Kau pernah lihat tak? Ikan nyok, oh, dia panjang. Ya. Tapi pikiran panjang. Iya. Dia, oh, panjang, pikiran panjang. Nah. Yang tu. Hai, Jara. Baru nyan tingkat jikheun di ayah, kakak pun keunan hana lé sajan long. Padum bijok péng nyan, 200 ribèe. Hanjeuet keuh hana kacok péng bak ayah, 200 ribèe. Hanjeuet idong keuh hana kacok péng 200 ribèe nyan. Meunan ka mari, nyoe meunan. Nyoe kan dah sudah. Kan? Walaupun ibu. Alah. Padum bijok péng 200 ribèe ka tabelot keunan. Oh, derita nyang meunan. Anjir nyang meunan, ayo. Oh, dong. Eh, Bang Talib, Bang Talib. Jadi, ka deungoe deh. Yo. Lek, lek, guna. Lek, lek, bunoe kan diraja itu, guna. Iya, ya, itu guna ni, lek. Ini Bos Talib. Bos. Bos, enggak, Bos. Bos, barosa kena bego dua anjing, Bos. Dengar ni. Hai, Bos. Jadi, dengar, Bos, jangan sampai kita gitu. Niat ngon rancok bukan bertemu ita. Lima saya lalu bertemu dua. Apa yang dia yang paling tajam, Bos, kayak ya? Wah, lima. Ada kan Nabi tahu, kan? Ini ada, pakai nganu. Ah, pakai nganu tanya. Apa konten dia gaya? Mana Bang Talib nyoe kuku dia Bang Talib nyoe. Nyang panjang kali Adim. Nyoe ya dia anu, nyoe kalau piu. Oh, baik bang, wajar. Hem lo. Jangan jerak. Ha, meunyoe hati himut, minggu depan. Nyoe ni gak jangan deh. Hai, nonton. Jadi, tiga kalau terima. Kalau tak payah ibu, ada ayah lalu. Kan dia deh kau ni. Hei, kau siapa? Nama itu dia deh. Empat tu yang melihat. Tanya, ini macam, baca pajoh kanduri meunoe, gara-gara lidah yang cukup mangat kanduri. Buah dah nak kau, kan apa yang penting kena lidah. Alah. Enggak ada yang diberi, diberi. Yo, pandai gampun lagi. Lukis, bergema kena lukis. Ayo. Kau lah, bang, contoh kena lukis. Boleh, yo, di dalam panggung, yo. Bang Talib, Bang Talib. Sudah? Bang Talib. Ya, belum aku. Bang Talib. Memang Bang Talib di Timur Tengah. Gobnyan Gobnyan berperan sebagai tokoh ilmu karena ilmunya. Meunyoe lima, bèk keunoe roti nyoe. Eh, meunyoe lima keunoe. Itu gobnyan kali. Orang kali tak apa. Yo, ni tanyoe setiap peugah haba meunyoe hajat dapat pidato, eh, mat, mat. Meunyoe hajat dapat pidato, i tanyoe tabi contoh, i tanyoe ka deungoe keunoe contoh. Kaya na rekrek ko nyang hana gop tilu. Peragakan, pakriban cara yo bibi aneuk beureuti watèe geujok aneuk di bak dayah lé mak jih, nyan antara mak ngon ayah bèk ka dawa jok ju. Hai, inan jak aneuk, Kon, bukon hôi nan lôn lagèe. Ismail. Ah, meunan. Eh, tiga. Bahasa Indonesia, email. Kon, ha, nyoe lagèe maaf. Gaya nan lôn Ismail. Geuhôi, E. Ujong geucok. Meunyoe apa gen saya, geuhôi. B. B. B, M. Betul. Kan betul. B. Oh. Dia macam ujong ada aku. Ya, dia pakai A. Makajih nyan. Makajih nyan ilong mana? Ilong bina, ilong bahu. Bukan dia ujong A. Set. Kena apa hari? Oh. Oh. Nah, tapi mudah hati. Bahasa. Keupeue keunan saya, teman? Oh, kena, no. Awak dah tapi mudah ni, nak buat. Jadi, dia ambil jatai kok, kok. Hai, mita kan ureueng nyoe ka peugah sidroe jeuet keu yah, sidroe jeuet keu mak, soe nyang cocok keu mak? Ha. Kira-kira mandua deungon keu mak. Ha? Bèk, bukan dong ya. Ha, meunyoe mandua deungon keu mak, berarti balèe. Eh, hana jih balèe. Nyang mandua na ureueng balèe. Kamoe aneuk yatim. Lôn aneuk nyang Musa, lôn Musa, lôn nyang tuleueng. Lôn nyang paling muda dah. Nyoe Musa aneuk nyoe, nyang mandua. Oh. Lôn nyang tuleueng. Nyang tuha tu? Nyang tuha droe aneuk. Droe nyang tuha. Gimana kon? Ya, droe. Ah. Dia mungkin tuha aneuk ya. Ha? Kan awak droeneuh yah ngon mak. Oh. Jadi deh lom bèk gatai. Bèk lom kamoe gatai. Pajan siperagakan gadoh. Ah, deh, deh. Kan tutoe geuh. Nah, manu dah. Ha, minum ya, ho, itu 40 di. Bukan, bukan, ya. Dia pura-pura di lu mak si mak ni. Oh. Is, is, mak si mak ni. Yes. Punya lagi nyan, mai. Mudah dia punya buku. Eh, tu. Bungkuk bulu pengang, hai tu. Eh, tu. Jangan buku sampai, hai. Jangan. Apabila ada orang menghinamu. Menghinamu kena. Hai. Meunyoe mu, jom pisang di mu. Pisang di mu. Boleh deh. Meunyoe isi, baik kau. Lain kau nyan, Mael. Mael. Ismail. Di gampông dilèe nyan göt ada Teungku Mael. Troh u kota Teungku Mael. Kan? Padahai gampông nan. Korea itu. Nyan kon. Ada i gampông Teungku Mael, ada tajak u bie Teungku Mael, tajak u laôt Teungku Mael, tajak u kota Teungku Mael. Nyoe peue pasai apa teuntèe? Pat kah lahé apa teuntèe? Padahai nyan droe tu teuntèe. Apa nyan pat itu pih droe nyoe? Droe leubeh agama. Cerita, peugah. Cerita, peugah. Payah peugah. Peugah. Cerita. Cerita. Payah peugah. Lu tu peugah. Cerita. Cerita. Ah, baru mana ya? Peugah dulu. Sok pingan dak, mana hak karu? Pada Zara pakai nyan nan droe, pada Zara. Mana pegang awaknyan? Budak di tanah. Pada Zara. Pegang aju. Lebih jauh deh. Muka di belakang. Ah, ngon dua ni hana pat beulagak lé. Watèe geukheun beulagak TV hitam putih jameun. Oma, oma. Oma. Nyan kai mayang bak ulèe até. Oma, irama. Ini aku. Peugah beulagak. Irohim. Ya. Padahai nan Irohim. Ya. Padahai nan droe nan Teungku. Ya. Hana Teungku nan droe. Teungku. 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 Di mana? Ibu lagi gampông nan di Cangkada. Cangkada. Kan Cangkada, Sang Lagak. Ah, Sang Lagak. Ya. Sang Lagak bisa jadi. Sang Lagak. Dia dah buka je kau ironia. Itu, itu, itu. Sampai dia bocok dua. Tadi yang hidung cakap dulu. Dulu di tempat. Hidung. Hidung, hidung, ya. Ha. Droeneuh ya. Hai dik, betul dah ngayah betai. Lôn pura-pura mak. Anu nak dia belum kawin ngon. Ah, jadi nyan mai. Ya. Ya, itu. Ya, itu. Ya. Ya, ya. Nyoe ya, ya. Pura-pura mak. Mak. Dalam rumah tangga, neujok aneuk bak dayah. Oh, ya, ya. Ayo, saudara. Bèk, ayo. Bèk kata Mael, peugah kah aneuk jok. Hah? Jok katai. Ah, tu. Dipajoh timbul yang neujok. Bèk kata. Pasti ya. Peugah bui. Oh, jadi beutôi lé, beutôi lé. Ayah bu, ayah bu. Ayah bu, bukan. Bukan. Saya nggak bukan ayah bu. Anak bu yang bukan. Anak bu yang bukan. Bang, bang, bang tadi, bang, bang, bang. Ada kata muka dia. Apa ada kata? Bukan, hanya dipeujeulaih ilée. Idroe nama. Nampak ya? Ya. Ilong aneuk jok bukan aneuk bui, cit bukan. Ha, kalau bukan aneuk bi. Aneuk bi. Ha, bukan aneuk bi je. Kalau aneuk mio, mio bukan aneuk jok tu ke tai po kan ke bui. Ha. Hanjeuet inoe dah peugah bui, itu pun ada aneuk mio tu. Makanya hanjeuet beuna beuna. Nak buka payah pun aneuk jok. Hanya contoh ke dia ya. Ha. Bukan beuna. Tanya mak. Oh, mak. Bukan, bukan, bukan. Eh, ilong aneuk, ilong aneuk, ilong aneuk. Ha. Ilong aneuk. Peue peujak kupeue dalam nyoe tengok. Ilok aku. Ha, ha. Mak, di lôn mak ni ajo, bak dayah hai kudu lé gampông jak ni jak u blang, ni jak u keubon, ya, maka keumak mak lé. Ha. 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 Ilok mak berapa lagi? Ha, ha. Ni pergi cara rumah mak dendam. Oh. Eh, cit batek. Ah. Bukan. Mak kampung, mak kampung. Oh, mak kampung. Oh, mak kampung. Oh. Mak kota tu apa? Mak kota apa, Mak? Pura-pura ai catok, bro. Bro, mak kampung, tinggal di daerah Padang Dingin. Ah. Ada Pak Padang Dingin? Ada, mana? Bukan, bukan. Siapa, Mak? Oh, bukan, bukan. Oh, bukan, anak muda. Bukan, bukan. Mak? Siapa ni, Ji?